De thingri golla solution, karon iyan ekkan bahut complicated issue. Ei jaga noi suwa na. Jene oil field paha oye mane konalat. Ta tomattun hi goccho, thingri miliyo tana. Amar jikune viewers agon tara ekkan update do. Acha. First of all, thank you, Dine Times. Je kosto guri. Usually, ecche te mane mui hobor peyonge ei case-an bile bahut purana case. Aro around in 2015 ottun dhuri mane ei case-an soler. Case-an olode je mane Modokkanala area-t mane hi hoi, telo hatti onde asang mane telo hatti onde. Te siyot already series of meeting taran guri jeyon agedi. Mane jokkene onek team ecchon tara loi hinadi meeting gocchon, iye gocchon, hintu tara ebo song mane tara solution-otte no agon. Te ecche benne hotat gurine hinadi Modokkanalattun mane jara amar leaders agon Modokkanala, tara benne phone gocchon je, "Ecche bile hi Modokkanala eviction obo." Mane muiyo shock oyong mane je news-an pana satte satte mui te amar team jidukko agon tarare bekkunore phone guri aro active gocche. Active guri hi gora jai, hi gora no jai, te in the meantime, Bujuturi je jai, circuit house-ot je jai, hinai di, DFO-tun pijor oi longoi. Te sokke te hobor pelonge je hinai di, asole eviction noi. Je tara oil-or je jagagan tara already demarcate guri aro toyon, sen aro punnobar hinai di demarcation guribatte tara mane iyot ecchonde mane. Ui tara osubide oi biline tara mane hi hoi, force senekke unknown, hono dore, dore nei. Te se sate sate mane benne hotte je se loge Nikami sir-ore phone gocchong, jehetu te ekko amar hinai de malik, ekko do malik judo ejo, te amar nuo malik, ekko te amar malik yo. Te tare mui honge je iyen do hinai de ami ebo victory party-o iye no guri, te hinai de ei jinissani jodi eviction jodi hamakkai eviction ole malen do hinai amatte mane harap obo, hi jinis aro iyen. Te ende pujot tuli te hinadi obo, punan habi, habi de hor, mui tara loi hoda hong. Te DC hoite, ADC hoite, hinadi idu EAC hoite, bekkunore te hoda batta holo, DFO, CFO bekkun loi hoda hoye. Hoda honne oi, te aro te call back gocche je hoide olode je, bile sen bile mane ekdom high command-or hinadi mane order. Sen bile tara hinadi EAC daiyo, DC daiyo mane tara follow gora puribo. Hintu te je hoyede mane, hatte bage tumi jodi siyen toma level-ottun jodi cancel guri paro, te olode cancel goro. Poredi je victim agon, siyot se victim-uno ami egottor guri buji baja hinai de, te mangsul loge hinai de guribo. Tarare jen compensate guri parore, sen bela gurile tara dibak. Karon se do duri tel do hi nigilibatte do je lager. Te se jagano jodi tara compensation pele, victim-une tara je dibak. Te se rinei te hoyede olode, tarare EAC-re instruction dede olode, thik age. Jo, hintu directly jebayo tumi mane ottechar no goccho, JCB te CB loi hinai de seni de hissu bangi no dogoi. Jedok pare minimum mane destruction-ot hinai de tumi mane tara loi buji ogo, iye goccho goi. Hatte bage tumi mane ikko suguri sara iye hinai de onisto guri no dogoi. Te se onne de te bekkun do idu ebar agedi do iye sidai lo hoda batta oye. Te hoda hone iye te idu je idu manuchun amar Modokkanala je Changmagun jara je agon, tara yo bekkun egottor onei oi. Te tarare do mane je sindi hi asole hi tara jagagano aribak nahi se loge extra honna gorer, honna eviction gorer, honna hi mane tara seni ekka sindi. Te iyen asole eviction noi, demarcation of tara se oil-e jendi. Te ikkun olode negotiate guribatte olode amar ekku olode victim Oil India, aro hinai de se loge jehetu amar malik ijebe age, hintu amar hinai de malik Nikami sir-e age, ikkunu te aro hinai de mane amar local administration, se loge oil, aro se loge hinai de amar victim uno, ei tinjono moddhe mane hinai de tin, tinjon administration sutto sejjon. Ei sejjono moddhe mane negotiation sulibo, se negotiation ot hinai de iye gurinei guri, te mane tara appropriate hinai de victim unore je compensation di jai, te jagagan loi paribak gurinei hotte ai. Te aro se loge loge jehetu idu ene ene hobor pa jelo de hinai de iyen Delhi-ttun bile hinai de Suhas Aju te iyen deal gorer. Te benne tar loiyo mane hoda batta oye. Te tar loi hoda batta oneyo teyo mane iyen suggest tar loiyo hoda hona poredi teyo iyen hoyede. Thik age, mane tara demarcate gorodokkoi. Je kaukko hinai de iye oleyo mane hinai de damage ole hissu noi. Amar hinai de ekkana further hinai de court-ot move guribatte amatte easy obo. Te siyen tarare hinai de victim-unore bekkunore bujei dinei tarayo bujjeyon. Tobu je moddedi ekkana je ekkana hono je agitation ecche, tobu hissu noi, sini bekkani amicably solve oye. Onno ano hissu onisto gora no jai. Te senotte hono amar odore hono ei ju Modokkanala jara je bap ma un agon, je bei bondhu poribar un jun agon, tarare ami jinik guri pare mane sahajjo gorana, jinik guri pare ami sahajjo gurinei, mane je tarayo je iyen amare je no hodak, je hinai de amattun ek bak tara hedon doi. Se jinissan no para gurinei ami tara loi hinai de ekko loge bujinei buji tara loi bekkune hinai de solve gurinei tara hand to hand tara se jinissani pedak. Se loge mane ami tarare hi sahajjo gorana ar olode judi ami judi hinadi court forward, move forward obatte ole judi jehetu wile judi no sunette oi ba iye no otte ole ami ei je lejei High Court move gorana ucchit obo. Even tarayo mane iyen idea donde olode bana mudi hole do hono solution no peba tumi. Hocche bajele hono solution no obo, tumi court-ot move goro. Court-ot move gurile do ama hi nana hagor amar bangi dibar harottun mona no hoi. Tumi nari sagocche gom somoy peba, onek lamba somoy tumi peba, je hinadi tumi court move o. Te sen gurinei bekkani one bujabuji olong. Te kuno ultimately aro just mane pach so minute agedi je aro mane MLA sir-e phone gocche, te hotte victim-unore hoi dik, mane kuno mui darei dim tara loge. Te se hoda hoye, aja gorong ami je bekkani solve guri paribong, tumiyo victim-un jara jara tumi ago, mane tumi sinde no goccho. Mane ekkan aja rage bade je ami gome dale amicable solution-ot ene ami jagagan dileyo dilong solution-ot ene, ar no dileyo no dilong. Ekkan je solution-o maddhome ekkan hamani gora jabo, se aja rage ne mane. Te eppebo hotte mane ami jekke hoda hoi talloi, te hotte mane ei jagani tarar forest under-e aje mane, iyan mane settlement area noi. Se hotte mane compensation mane diye no oi guri. Te senor hi update, hi hobar se? Te se hodan olode forest, forester-une tara do honde jehetu mane idu sombondi. Mui do se forest loi bo gome dale hobor no pang. Benne jinis puri sunno. Mane especially Suajar jogotte forest area oleyo je ekko poribar jodi siyot tin bojor thele bile hinadi te bile compensation pebatte bile tar bile mane hinadi right an eje. Te ecche do en balok bojor olo. Kuri bojor. Oi, hocche dos kuri bojor olo. To obviously mane ei jinissani je amiyo legally hottoman oi, hottoman noi, sini bekkani sinde guri era diak bariyo. Te amuleni coming sare ojotte ode. O dado hor nan chattun guri ne diban song bekkan pore sor. Ar tara bade ami itte noi bo. Tension itte ama tension noi hor. Somoy ane jok, gome dale ami bujibo, gome dale ami hamani guribo. Te ekka guri mane hinai de jehetu tara yo high command-ottun order ecche ijebe, JCB an hinai de ekka guri mane bore barai nomuna urine. Te asole driver-e hotte mane mui do pije locchongor, JCB an nejem nahi. Te se guardian noi me hoye hor neja. Te mui bappong te me permission di. Senotte mui mane tinno sebo mane suguri gaj mane duli dong. Driver bo se hoda hoi diye. Te otherwise do mui nahi. Buri lung na mui permission makkong. Hintu te permission dei ni te somonge hor mui. Te senotte jai hok tara bana just nomuna anotte ekka guri JCB an boreyon. Aro JCB an tara bek guri aro anon. Ikkunu tara hinadi gome dale manuchun hoda batta hoi hai. Tara hinadi dole dale hinadi demarcation gotton. Manually demarcation gotton de asini. Te jai hok, hissu sinde guribar hissu nei. Je oi pare. Bekkani ami hinadi amicably solve guri paribong gurinei ei ajan tenei de iye guribong de. Ami ikkunu je modokkani lar jara ago tumi, tumi honodin iyen sinde no guriba de je ami tomare pijedi fele jebong goi. Agediyo hoye ami tomar loge dare thebong, tumi ama loge dare theba. Ami sob somoi ami tomar loge thebong, ami tomare jokke dorkar oi, ami tomare sahajjo gotte ami mane agbari ebong. Tumi honodin mane no bappo je ami tomare pijedi fele jebong je ami tomar share un ami hinadi ama moddhe distribute guribong goi. Noi, seni ke hissu no obo. Te bises oi hom, te durone oi pare manye, tomare onek manye ebak, protojito guribak ki, onek team ebak, tomare iyen hobak ki, ubon hobak ki. Tumi seni iye no gurinei, tumi ekkan bichches rageba de olode, ikkunu administration an bichches an rageba, aro ikkunu amar MLA sir ore tumi bichches an rageba. Ese bichches so hinai de, tumi hinai de, gome dale agbarinei, ei jinisani solve guri paribong gurinei, iyen obo de ai. Te tumi. Thank you.